Taqma de. Nyirsawq-aer taef, hawqdzaq dzaqdzaq-aer yanyir nae dawqdzaq dzaq shawq lar ma de lawq. Nawmaf hawqdzaq dzaq maqlawr lawq. Ngar shawq hawqdzaq laer ghae jawr navlef 12 aqbyan-a jeq-a. Aqjeq mirnae nae dzaq-eu teu-aq nar myavnya ngae nar, aqghaq aqkuir puf puf jawr mir-aer, aqghaq aqkuir-a lawq, tiqkuir kuir lan ni dawr-awr nae puf. Aryamq maq tiqghaq nymq ngae nar, maqjav lar coer mir-aer, 12 lafbyan keuv-ar maeq de lawq, nymr-awr nae hawqdzaq dzaq laer ghae siq-aer lawq, tiqkawv lof hawqdzaq dzaq-aer ma de lawq. Aqyuif aqnyir deuq nar, Jarlif jar nae maqbi gaq khawf myanr keuv lar mya lawq. Khawf siq dovle lof-aer yawqha navluf-anr duq taq ma lawq. Hawr nae khawf siq lafkhoer yawqha yawqha navluf, yawqha jarsar bi dov laqkhaq bi caer, mr-eu jeq jeq navluf noeq-eu lof-aer bi tsaq ma de-aer lawq. Nawmaf siqyoeq nuiyoeq dawqtawvluf, nymr khof ka laer laeqhmq taq dawqtawvluf khoertav khawf, Miqyaer guiqlanq bibif-awr nae, nawmaf nae uqtaq-euq siqyoeq dawqtawvluf meuq-eu siqyoeq bipyeuf-awr nae, nawmaf kapanq ngae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr, nawmaf nae tiq bymr ka gar-anr guiqlanq myavni bi ghaq ma de-aer lawq. Khof-aer dzeur-ir naeq kar-aq, dzeurlar ngae-euq khof-aer jeq-eu jeq-awq navluf, maqmuiq-eu jeq, nuinoeq maqtsaq-eu jeq, tiq ghaq nav ghaq nae maqtsaq maqdzoer ler nya-euq jeq garkawv maqaer, hawr nae yawqha nae noeqtaq-euq lof-aer maqle keuv nya-eu jeq-anr maqaer, nuima-euq sarsar-anr maqghae ni, yawqjeq-awq navluf-anr byaerdzae dzaer-awr nae, aqduimaf maeqhu paw tiqkawv lof-aer le dav kar-euq laer, aqyuif aqnyir deuq bae kur shawq ma lawq. Aqdui ha dzeurlar-eu jeq-eu garkawv lafmuir yur-awr nae nuima lafkhoer shardawv taq-euq nar, aqdui ha-euq kharkar bae, aqdui ha nae har mawrlar-euq jeq, jaev uiq jaev uiq-aer kharkar dawv-anr taq-euq baqda mirnae, yawshuif jeq puq le-euq khawf, maqpar dawv-anr nya. Aqduimaf nae jaev uiq taq-euq khoer maqsaev dov dzae nar, mirnae khof aqduimaf nae kharkar pi-awr nae, aqduimaf har ir har lar gar aqgeu jeq geuf nya nga laer, aqduimaf nae kharkar dawv-anr taq-euq khoer, aqduimaf khof-aer dzeur-ir naeq kar khof-aer lafkhoer saev dzae yaf-awr nae, kharkar yawf ngaef yawf ngaef pi-awr nae yawshuif shuif laer maeqhu paw aqduimaf tiqkawv lof le dav ma laer, aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer kur shawq ma lawq. Aqjeq mirnae heulof-aer nga nga, aqyuif aqnyir deuq dzeurlar-eu jeq-anr maqbyaer coer nar, dzeurlar-eu jeq-anr taev nuikhanr shir shir nya nar, maeqhu paw jav yawmuiq jeq-anr aqdui ha maqha geuf nya lawq. Aqdui ha yawqjeq navluf lar garkawv lafkhoer iqbax pyaeq paq-aer ghae deuq iqbax pyaeq-awr nae, maqmuiq maqdzaq-eu jeq nuinoeq nuidur aqdui ha byaerdzae yaf-awr, aqkar nar aqdui ha nae mr-eu jeq maqmr keuv nya-eu jeq maqaer, yawqjeq navluf aqdui ha byaerdzae yaf jir ma laer, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer naeq mawf mir-a. Nuima yawdzer dzer laer pan-awr nae, nuinoeq yawdzer dzer laer pan-awr nae, maeqhu paw jav-eu jeq, aqdui ha-anr Sanqpaq Miqyaer nae laeqhmq naeqtaq-euq maeqhu paw jav-eu jeq, muiqdui dui-eu jeq lafsawq-anr aqdui ha tae mir ler nya-awr nae ghaq nya ni gharduq, aqdui ha mawrdo-anr paftawf taf-eu jeq, maqmuiq-eu jeq maqaer, nuinoeq nuidur maqmuiq-eu jeq maqaer dawqtawvluf-anr aqduimaf byaerdzae yaf jir-awr nae, aqdui ha mawrdo-anr yawkan kan-eu jeq, yawkan kan-anr jeq aernar, khavbae yawkan pi nae, miqdzaq yawkan pi kan-awr nae, arduv pi-awr nae, caer pi nae, le gar aer-eu maqngeur-awq. Khoertaev yawkan kan-eu maqnga jeq mirnae, aqdui ha nuinoeq nuidur maqsar nar, nuinoeq maqsar nar, aqdui ha yawkan yaw-aer maqaer kan, uqduq ghawq yawkan gardur nuima-euq yawkan gar dur laer heulof le nar, aqdui ha cacoeq maqcoeq gawr nya-awq. Aqdui ha yawmuiq puq le nae kawrkawr ma-aer maqyur nya-awq lawq. Aqdui ha yawkawq kawq lar ghae pi nae caw-eu geuf-awq. Heu mirnae nae aqjeq puq le-euq khawf ni, yawf-awq laer yur gha nya-awr nae, armyav-awq ni yur gha nya khoerdeuq nga laer aqgeu deuq nga laer aernar, aqyawf khavkar hawr gar mrmyawq maqanr-eu tsawrhaqzaq, mrmyawq yawqngaef pi nae tiqjeq maqanr ni pi nae caw khavkar-aer ghawq-aq, yawmuiq jeq puq le nar, ghawqmyani dawq-anr nya mae. Aerkhawf ni, khavkar pi nae arhu banae nae dawq-anr taq-euq khoer yawqjeq navluf mrmyawq ghawqmyani anr nar, khoerghaq zir lafkhoer yawmuiq jeq puq le-euq khawf ni, khavkar-aer ghawq-anr byanlar taq-euq baqda mirnae tiqjeq yawmuiq maqdawq-anr nya gar dur-a lawq. Teumirnae nae nuinoeq nuima jir tov lor dur, aqdui ha nuima jir ni tov lor ghae mae-a lawq. Aqdui ha lafkhoer nuinoeq yawmuiq jeq noeqtaq-awr nae, maqmuiq jeq byaerdzae jir nae nuinoeq yawshawr shawr laer noeqpar-awr nae, aqjox daef davlef gharduq, aqjox mr davlef gharduq aqdui ha tiqkawv lof shar sawr nae, daef davlef paq nya laer, nuima yawshawr shawr laer lavshar, nuinoeq heu yawshawr shawr laer lavshawr nae, yasiq jawrgar Sanqpaq Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer daef davlef kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof kur shawq ma la. Ngar aqyuif aqnyir deuq bae yawkhav tiqdawq aernaeq coer ma lawq. Khoerdawq nga nar, aqjeq nga laer aernar, nawr nawq-eu yur lafkhoer, mrmyawq har ngeur-eu jeq gheur-anr mawf, hmqma tur-awq ni gheur-anr mawf, tur yae-awq gheur-anr mawf, tur เสื้อผ้า yawmuiq muiq laer yawhuiq huiq laer-awq gheur-anr mawf, kiwi yawhuiq huiq laer-awq gheur-anr mawf, aqjeq khawf yawmuiq taer haw yawhuiq taer gheur-anr mawf-eu khawf, nawq-eu yur khoer yur yawshuif nar, yawjer maqjer nar, nawr-aq noeq noeq gar gha jir-eu taef mae. Aqjeq mirnae nar, yur maqhuiq nar, mrmyawq tiqjeq maqgheur-anr nya mir-aer, aqdui ha nae mrmyawq gheur-anr mawf nya laer noeq khoer maqya gheur-anr-eu taf. Yawtir tir laer heulof ghae gheur nae ya baf-anr ir mae lawq. Aqjeq mirnae heulof ghae gar maqbaf-anr nya baqda mirnae teumirnae aqdui ha nuima jer lov ni noeq lar kar-eu, nuima yawjer tsawrhaqzaq aqcawq dawq ngaeq ngaeq naeqlaf-eu maqaer, dawqmaeq maeq naeqlaf-eu maqaer, yawmuiq jeq toeqmaeq naeqlaf-eu maqaer, yasiq tsawrganr aqcawq hawr nae dzawgeuf-eu jeq maqaer, aqdui ha nuima yawjer jer laer nuinoeq yawjer jer laer paw nar-aq, dzawgeuf-eu jeq khawf myavni dzawgeuf nya. Yawmuiq yawqha-anr muiqlar dzaqlar-eu jeq ghawqmya jeq yawqha mawrdov lafkhoer ha-anr geuf nya. Aerkhawf ni, nuima jer lov ni maqpaw, nuinoeq jer lov ni maqpaw tsawrhaqzaq nar, aqsurghaq dawqmaeq maeq naeqlaf-euq khawf maqnarhaq nuir, aqsurghaq jeq laer aer naeqlaf-euq khawf maqnarhaq nuir, tiqghaq nae aer-eu dawq khawf maqgeuf narhaq mawf. Aqjeq mirnae nar, yawqha nae yawqha ghae jir bym jir ma laer noeq mir-aer uqduq uqnoeq byanlar taq mir-aer, nuima byanlar taq mir-aer, yawmuiq jeq maqha-anr geuf nya tov lor dur mae lawq. Aqdui ha yawjer jer laer nuima yawjer jer laer paw, nuinoeq yawjer jer laer paw nar, iqnan aqdui ha jav-eu heugar taer aqdui ha nuikhanr maqshir ni, le-eu maeqhu paw dzer Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq guiqlanq lafsawq myavni jav mae, yawmuiq jeq jav mae laer noeqtmq taq-awr Miqyaer lafkhoer nuijan pi nae aqdui ha heulof daef ghae ngaejawr, aqdui ha zir lafkhoer yawmuiq jeq taer puq le nya mae. Teumirnae nae, dzeur laer aqjeq-anr taer nuikhanr shir shir-aer maqjawr ni maeqshi paw jav-eu jeq aqdui ha myavnuiv maqmawr haw-eu jeq aqdui ha nae maqnoeq keuv-eu jeq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu guiqlanq lafsawq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq jav mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq baqda mirnae nae, aqduimaf le-eu maeqhu paw dzer hawqmanrni haw-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer laejae davlef kar-eu laer khofshuif lafkhoer aqyuif aqnyir deuq bae heulof kur shawq ma lawq. Maqmuiq jeq bidzae jir kar-eu, maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq dawqtawvluf bidzae jir kar-eu, aqdui ha tiqkawv lof-aer tsaqler dzoer ler nya, muiqlar nya, tiqkawv lof-aer ghawf teqdav nya-euq taf, ghawf jir lafkhoer ghoer-eu gaq jeq bifnaeq nya-euq taf, maeqhu paw le-eu jeq pu lafkhoer maqaer, aqdui ha meuq lafkhoer maqaer, huiqlar manrlar nyani aqdui ha zir maqaer, aqdui ha zaqzir keuvni muiqlar nyani aqduimaf tiqkawv lof-aer laejae dav ma laer aqyuif aqnyir deuq bae heulof-aer naeq ma. Saqdeuq tavbof-a. Aqghaq aqkuir puf nae dzaq jav aqghaq aqkuir. Laqbuiq lof-aer aqghaq aqkuir puf kuir nae dzaq mawf ghawr nae maqjanr nya-a. Aqkaq aqkuir puf nae dzaq. Aqghaq aqkuir gar nae aqkaq-eu suf lar aqkaq aqkuir maqngeur nae. Yawkuir mae-a. Kuir maqkuir khawf aqdzaq yawqha nae jawr-eu mae-a. Khawf siq dovle mir-aer, yawqghaq yawqnavluf-anr iqbax pyaeqnaeq yaf-awr nae, maeqhu paw le-eu jeq lafkhoer shar sawr nae le dav kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq mae heulof-aer ma. Sarle lafkhoer aertaq, Pawrluv Yeqsur Kali jawrgar lar nae narhaq lar, Sanqpaq-or laer, aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, iqbax armyav pov-a pyaeqnaeq-a laer, tsawrhaqzaq tiq ghaq yawf-anr bae janrnaeq lar gar laer, nuima lar naeq lar gar, nuima lar dav naeq lar gar, iqbax armyav pov-a pyaeq-a shiqpov keuvni gar, iqbax ya pyaeqnaeq-a lof-aer, Pawrluv aqyawf narhaq lar mae-aer, Pawrluv bae Sanqpaq Yeqsur bae narhaq lar mae-a, ghaq-anr tiq ghaq narhaq lar mae-a. Nar-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aerkhof naeq-awq, shiqpov taef laer aer-eu maqngeur laer, 70 pov, 70 pov-awr, 70 pov, 70 pov laer shiqpov keuvni, iqbax pyaeqnaeq laer aer-eu laer aernaeq-a. 70 70 shiqpov nar, 490 pov-a lor. Ngar-aq bae noeq-a nya, ghawq teq nae yawdaef daef lafkhoer, ngaq nae ngaq jir-a mr dzaqlar nae yawdaef daef lar-aq, 70 pov, shiqpov, shiqpov-aer 70 70 shiqpov taq, ardanq bae-eu jirsaer bar nae daeflar-euq bala khoer siqnaeq nae yumq jir maqha laer ngaq lafkhoer lof noeq-a nya lor. Sanqpaq Yeqsur aermawf-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr iqbax pyaeqnaeq aer-eu-aq, 490 pov taef iqbax pyaeqnaeq aer maqnga. Yawqjawr yawqnavluf iqbax ya pyaeqnaeq mae laer tsawrhaqzaq aqdui-anr nuima lar nar lar maqaer, nuidur lafkhoer maqtsaq lar maqaer, tsawrhaqzaq iqbax pyaeqnaeq Heumyav heumyav pov laer maqya aer-a laer, yawqjawr-euq na iqbax ya pyaeqnaeq mae laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf-a lawr nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui haq-anr iqbax yaf-awr iqbax pyaeqnaeq taq yawqjawr-eu navluf, arpov gui-awr nae 490 pov taef iqbax pyaeqnaeq lawnmr-a. Iqbax maqpyaeqnaeq jir nar, Miqyaer mirkhanq-anr maqya le-a laer aer lawnmr-aq, aqduimaf-aq Miqyaer mirkhanq-anr maqya le-eu paq-a lawr. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq Miqyaer maeqshi iqbax mr heu-aq, 490 pov taef maqmr-a lawr. Bala tiqsiq taef-awq ni, 490 pov mr nya mae lawr. Teumirnae nae, Sanqpaq Yeqsur aqdui haq-anr iqbax tiq pyaeqnaeq laer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr iqbax yawqjawr-eu na pyaeqnaeq mae-a. Aqdui haq iqbax mr ngae aqyawf ghae iqbax yawqjawr-eu na pyaeqnaeq lof-aer, aqdui haq jir tiq ghaq tirghaq tsawrhaqzaq cawqcawq tsawrhaqzaq iqbax tiq ghaq tirghaq pyaeqnaeq laer, jar-iq lafkhoer lormaf-anr taq mae-a. Teumirnae arpov maqsawr ni, tiq ghaq tirghaq iqbax ya pyaeq-a jeq lawr. Aqjeq mirnae nar, yawqjawr-euq navluf aqcawq แข่งขัน laer aer-a, แข่งขัน laer jav nar-aq, arhu ba ngamaf arbof jawr nae nae, กีฬาสี jawr nae nae, kur ngamaf arbae yawqjawr na laer maeqnaeq-a lawr. รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย laer maeqnaeq-a. รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย laer aer khoernar, baeqler-euq khawf siqnya, maqbaeqler-euq deuq khawf maqbaeqler nya laer ghaq hageuf coer-awr, arsaq saq-aer nae nga laer, baeqler-euq ghaq maqaer, maqbaeqler-euq ghaq maqaer, iqbax pyaeqnaeq-a laer, arsaq saq ler teu hmq nga lawr. Aermawf-aq, aryaer huiqdui dui-eu-aq, baeqler-euq tawv maqngeur-a, maqbaeqler-euq ghaq jir maqngeur-a. Aryaer huiqdui dui hmq nar iqbax pyaeqnaeq-eu siqnya hmq nar, aryaer huiqdui dui-a. Aqjeq mirnae nar, tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nawr arnavni par ghae-aer nae par baeqler lawq ni. Nawr arnav ghae-aer nae maqbaeqler ni par ga teq-ir lawq ngawq ni. Khoer-aq aryaer huiq maqngeur-a. Aryaer huiqdui dui-eu khoer-aq, baeqler lawq khawf muiq, maqbaeqler lawq khawf muiq tiq ghaq tir-aq iqbax pyaeqnaeq-eu deuq, muiqdui dui jeq siqnya. Aqjeq mirnae nar, baeqler-euq maqbaeqler-eu garkawv nae haw-awr nae, iqbax pyaeqnaeq laer maqsiqnya tsawrhaq teudeuq, aqjeq pyeuflar nga laer aernar, shir-eu jeq keuvle nga. Tsawrhaqzaq tiq ghaq baeqler-euq baqda mirnae, maqbaeqler-euq tiq ghaq-eu garkawv-awr, orsaf-anr nae iqbax maqpyaeq nya mir-a. Saef-eu jeq dovlar, diqsaef byasaef-eu jeq dovlar. Tiq ghaq lawnav-aq, baeqler-euq baqda mirnae nae maqbaeqler deuq-anr saef-eu jawr. Tiq ghaq lawnav-aq, maqbaeqler-euq deuq baeqler-euq ghaq-anr miqbeu nae beu saef laer khawf jawr. Aqjeq garkawv tafler naeq-awq ni, maqha geuf coer nar-aq, iqbax maqpyaeq naeq nya nar-aq, tiq ghaq tirghaq lavtsaq-eu jeq maqsiq nya nar-aq, baeqler-euq khawf gardanr maqtsoeq, maqbaeqler-euq khawf gardanr maqtsoeq nga laer tsawrhaq tiq ghaq ghaq shir cawv nar laer aermawf-eu dawqtsuif pyeuf ma. Teubaqda mirnae, baeqler-eu arnan baw nar-aq, maqbaeqler-eu arnan khawf jav mae. Iqnan maqbaeqler-eu arnan jav ma nar-aq, tiqnan baeqler-eu arnan jav ma. Iqnan aqdui ha yawdaef daef-eu, aqdui ha-euq aqma aqda aqzir lafkhoer maqdaef dovlar nya nar-aq, maqdaef dovlar nya ma laer-aq, zaq aqzir lafkhoer daef dovlar nya laer jav mae. Iqnan aqdui ha-awq sar sar-eu ma nar-aq, tiqnan aqdui ha laqkhaq caer-eu arnan jav mae. Teubaqda mirnae, aqdui ha nae noeqtmq taq-eu jeq nyiq shawq jav-a siq laer, iqnan arsaq saq arnan maqngeur le laer noeq-awr nae yawdaef-a daef-a. Iqnan maqdaef muiq-eu khawf, nyiq shawq muiqlar ni, iqnan maqdaef keuv-eu khawf, nyiq shawq-anr daef keuv nya ni gharduq ghaq laejae-aer nuima ya-awr, Khoermirnae nae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aer ma. Yawqghaq yawqnavluf-anr tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awr nae, khofshoeq lafkhoer yawmuiq muiq laer, mrjeq maeq-aer yawqjeq navluf nuima pi-awr laejae-awr nae tiqkawv lof-aer daef davlef ma laer, Aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer kurcawq ma. Aqgeu deuq-anr jawrluf-eu maqkaq yawqghaq yawqnavluf jawrshar maqdov tsawrhaq jawrshar bidov lar-awr nae, mirnuiv khof-aq khof lof-aer jawrshar maqdov ni heulof shaqsaef-eu ma laer noeq-eu khawf, tsuif nuiv khof-aq mirnuiv khof lof-aer maqdur-a laer, tsuif nuiv khof-aq ngar jawrshar dovlar ma laer heulof binoeq-awr nae, bidaef le mawf mir-a. Mirnuiv khof ngar hawq maeq maqmr dae nya-euq khawf, tsuif nuiv khof ngar hawq maeq mr dae nya ma laer bi laejae mawf mir-a. Mirnuiv khof ngar law keuv-eu tiq mawr gheurdziq laer dur-awq. Aqghaq gheurdziq-a laer tsuif nuiv khof aqjox janrnaeq aqghaq gheurdziq ni ngar laejae ma laer, ghaq maqbi gharduq-ir ni laejae-eu dm ma-awr nae, tiqkawv lof-aer laejae davlef kar-eu laer, aqyuif aqnyir deuq-anr aer ma lawq. Aqlaer parjav-eu dzeur lar-euq jeq nar, nuikhanr shir jeq-aer ghawqni ghaq byaer. Dzeur lar ngae aqdui ha nuikhanr shir shaer laqkhaq caer-euq jeq jav lawq. Khoerjeq aqdui parya byaer ghaq aqjeq mirnae nar tiqpov nav aqdui ha nae laqkhaq caer caer nuikhanr shir shaer ur ur laer, arnav nar caer siq mya, arnav nar shar siq mya laer aer-euq khoer hmq-anr aqdui ha noeqkeuv nae aqdui ha laqkhaq maqcaer lar nya mir-a. Aqdui ha tiqnan yawjeq majeq ngaq da-ar bae-aer ma ngaq da. Ngaq dzaer-aq da hawr, aqyawf narluf ghaq. Mirnuiv khof nar aqyawf lof ghawqmyani ghaq ghawqmya mawr anqdzaq-awr, aqyawf narluf nuisawq-anr ghaq mir-a. Ghawqmyani mawr anqdzaq-a mirnuiv khof. Nar tsuif nuiv khof aqyawf nga laer mirnuiv khof myaq maqtser anq ghaq ma laer noeq-ir nae, heulof daef-aer nae, arpyar heulof daq-ar nae yawqkhof na heulof daq-ar nae anq-a. Aerkhawf ni, heukhof aqyawf nae daeq lof maqle keuv nya lawq ni, aqyawf mirnuiv khof gar noeqkeuv noeqkeuv ur aqjox ghae nga aqjox ghae nga-aer, mirnuiv khof iqsur ngaq tser mawr anq tsuif nuiv khof tiq yar mawr anq nga ma laer dur-euq, mirnuiv khof myav anq gar maqanq nga nga lar. Mirnuiv khof-eu garkawv-anr noeqkeuv noeqkeuv-aer, sharnoeq sharnoeq-aer jawr nar, aqyawf-euq ghaq juq-ir-eu baqda mir-a. Ngeur dzaeq ghaq anr dzaeq lar-eu maqngeur mir-a, ghaq ga juq-ir mir-a. Teumirnae nae dzeurlar-euq jeq-anr jir ni, aqdui ha nae laqkhaq caer duidui maqlaer lekeuv duidui maqlaer aer khoer hmq tawv parya bif-awr nae, maeqhu paw jav-eu jeq-aq muiqdzaeq mae laer, ghaq myaq-eu hawr ghaq ceuv-eu nmr-aq, maqsiq-eu khawf, nuikhanr shir-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq, ghawqjir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq nuikhanr shir-eu jeq, tiqpaw dzerdzaq-anr maqngeur nar tiqpaw dzerdzaq-anr muiqdzaeq lar-eu jeq ya taef laer, noeqtmq jeq-anr nae maeqhu paw daef davlef jeq nar, muiqjeq jeq mae lawq. Teumirnae nae yawqghaq yawqnae lof-aer ngaq maqbi baq mawf nya laer laejae davlef-awq laer maeqhu paw dzoer-aer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurshawq mawf mae-awq. Nar iqnan zaqdzaq jawr-awq pavcaer. Hawq pavcaer nar aqlaf shaqjir laer lur nae maqzaq jawr. Hawq pavcaer hmq nar, taqyaq kawv aqma nae bifnaeq lar-awq. Khoernae nan ngar aqnur sheu deuq kur-eu nae shaqjir baqdzaq nae, aqyawf nae aqyawf zaq-anr bifnaeq nae ngaq-anr bi shar lar-awq. Ngar hawq pavcaer yawkhaer zaqcaer hmq-eu mir-a. Ngaq le hawq pavcaer nar shaqjir laer lur-eu teu zaq-awq. Heumirnae taqyaq kawv aqma nae bifnaeq lar nae guiqlanq ma-awr. Ngar aqghaq kuir-eu garjav hmq nar, gharduq buq paq nae bifnaeq-awq. Aqjeq-a bae baq naeq-aer byov le nya-a. Aqghaq uqduq laer aqkuir laer bifnaeq-aer byov le nga. Aqghaq uqduq nar ngaq maqpyav dzaq nya nya. Aqghaq uqduq maqpyav haw mir-aer maqpyav dzaq nya mir-aer nyir sanq ngaqma oe gar ngaqma geunaeq nae byov le ma. Heumirnae aqghaq aqkuir puf-ir nae shaqjir shaqnaeq duq laer tsovdov tsovdov zaq, shaqcur deuq nar maqdzaq paq-a. Shaqcur-aer jeq dzaqdzeur nar uqduq nar-a. Nawmaf nae-aer dawqdzaq dzaq dzaq mir-a. Par kuir saef gar dur nya lawr iqnan. Maqdzaq deuq yawqnan tiqkawv lof dzaq lar ma daef-awq. Uqshawq byawr hawq yawmyaq myaq-aer dzaq ni, ghanr khawf yawmyaq myaq-aer dzaq, aerkhawf uqcif byawr nga laer maqdzaq ni laer heulof ya janr nga. Maqngeur nar arjeq tsur dzeur lar mir-a lawr. Tsawrmawq mawq-ir mir-aer, aqjeq laer aer nga nar, kavpaq-eu paq-anr maqmeuq pyeuf-ir-aq. Khoer-aq, ardanq-anr le dawqtawvluf ngar mawrdo lafkhoer saqsof mr taq-aer jav mir-a. Dzaq ghaq nar, garma can can ya-awq kamqlan kaq nga. Ngar nar ngaq saeqdaq mae jawr nae, awq dzaqdzaq jawr lawr. Ngaq saeqdaq nar pirsar-aq, pirsar-aq. Arnae aqkaq maeqtsoeq teugar ghaq narhaq paw jav-eu deuq khawf-awq ma. Aqsur-aq, aqkaq maeqtsoeq guiqmawf-ir ya laer khawf ni, heujeq narhaq le nya mae de lawr. Lomir khaq khawf jav, aqkaq lafbuiq khawf jav lawr. Awq, aqgeujeq guiqmawf-aer laer narhaq-anr le nya mae de lawr. Ngar pirsar jir ni-awq ma. Pirsar dzaqmawf nar jir ni, oe nae naqler nae dzaqle nya mae lawr. Ngar-eu gar saertarkaq pu-awr, samyaer laer-eu gar daqdawq luf gar gar maqle keuv-aer, gar bae jawr ma lawr. Samyaer, samyaer kyof saqtaq-a. Daq samyaer kyof saqtaq-a kur-a. Heugar bae dawqma lar cawtsaev nar, lar naq lar nav-aer cawghoer naeq-aer nya mae de lawr. Aqkaq maqsiq aqsur danqni-eu gar, saeqdaq-anr gar lof-aer nae pirsar-awq naeq laer jawr mae de lawr. Hawr-ur laf nar, aqkaq maqsur danqni-eu tiq ghaq jawr-aq, khoerghaq mae khoerjeuq paeq-aq, khoerghaq ngar laer noeq nae lar ur-awq daef lawr. Heugar bae, ngar gar bae jawr ma yawjawr nar-awq. Pirsar ngaq-anr jawr, tiqnan lawnav ngaq aqjaer-aq maqdan nar, ngaq aqjaer-aq nar saqlaq geuf taq-awq. Saqlaq maqdan nar khawfni, ngar zaq sheuqkhof naeqlaf-ir laer maqngeur nar yawjawr nar jawr ma lawr. Maqzaq zaq dzeur ngae, zaqdzaq dzeur zaq-awq. Zaqlaer mqsiq ya-ir peuq-aer. Aer dawqpae jawrgar lar nae zaq-aer jan mae mae-awr, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav daef-awq. Ngaq nae-awq deuq dzaq ngar jawr cawq naeqlaf, yawqha navluf-anr guiqlanq ma. Arlawr, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav guiqlanq bibif ma. Lafbuiq-eu gawrnyaef nyaef ma-aer, aqkaq ma-aer, yawqjeq yawqha navluf-anr ma, yawqghaq yawqha navluf, heugar jawrluf ma-aer, yawqkhanq yawqmir-eu jawrluf deuq ma-aer, yawqghaq yawqha navluf-anr Miqyaer bosav luf-awr lawq. Sanqpaq Miqyaer lafkhoer nae oeq yamq jawrshar dov-eu jeq, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq, mqkar sarkar jeqgaq jeqka jeqjeq navluf-anr guiqlanq keuv-awr nae, ghaq baw zir baw jawrshar dov, yuf ngae jawr ngae dzaq ngae ir ngae lar ngae maeq-aer Miqyaer guiqlanq dzaqteuv dawrteuv guiqlanq yawqghaq yawqha navluf, yawqghaq yawqha navluf-anr bibif luf ma-awq. Guiqlanq hmq ma daef-awq, Miqyaer bosav luf-awr nae, bye bye.